Mai iha programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú primeira notísia. Esplozaun iha Sentru Treinamentu Militár Afeganistaun hamate ema na'in neen no kuaze 30 resin kanek. Tuir informasaun husi polísia no autoridade seguransa Afeganistaun hateten, esplozaun ne'e akontese bainhira mane ida ho materiál esplozivu halo esplozaun iha portaun Sentru Treinamentu Militár, tanba tenta atu tama ba Universidade Defeza Nasionál Marechal Fahim, hodi hamate ema na'in neen no 35 kanek. Fofoun ne'e ha'u rona tarutu ne'ebé halo ita ta'uk, no ha'u nota katak iha ema barak mak monu ba rai. در سیصد هم بسیار زخمی‌ها را دیدم. Ha'u sura iha ema kuaze 30 to'o 35 mak lori ba ospitál. Husi ema hirak ne'e, balu mate no balu kanek kauza husi esplozaun ne'e. آورده می‌رفتن اونجا. Seidauk iha grupu ruma ne'ebé deklara atu responsabiliza ba atake ne'e, iha momentu ne'ebé reprezentante Talibaun ho polítiku Afeganistaun realiza diálogu iha Moskovo, Rúsia, hodi hakotu konflitu sivíl ne'ebé dura ona ba tinan 18. Ema na'in ida mate, na'in 45 hetan kanek, hafoin akontese tornadu iha Ohio, Estadus Unidus Amérika. Tuir informasaun husi autoridade no meiu komunikasaun sira katak, série tornadu ne'e akontese iha Ohio parte oeste, iha loron 28 madrugada fulan ne'e, rezulta ema ida mate no kuaze ema 45 mak hetan kanek, tanba pelumenus tornadu ne'e alkansa ho velosidade 140 kilómetrus por hora. Entretantu, tempestade refere estraga mós uma no fasilidade sira, tanba ne'e ezije ba autoridade emerjénsia sira atu envia lalais snowplows hodi hamoos eskobru sira. Tuir sobrevivente sira haktuir, bainhira tempestade ne'e akontese, lori semo uma kakuluk, janela no didin sira monu hotu. I got up, slipped on my slippers, grabbed my glasses, went around the bed. Ha'u hamriik, hatais ha'u-nia xinelus, foti ha'u-nia ókulu, tuur iha kama leten, no iha époka ne'ebá, didin sira komesa monu. Ha'u tuur tun ba rai, maibé ha'u prezu hela tiha ona. La kleur ha'u-nia viziñu mai hasai ha'u, liuhusi kuak sorin. The neighbor on both sides helped get me out. Sounded like a jet engine just landing. Hanesan loos motór nia janti mak monu iha uma leten. Entaun uma hotu komesa nakdedar. Hafoin de'it ida-ne'e, ami rona esplozaun boot, afinál vidru sira iha uma sira mak monu. Explosion, that was the glass for all the house getting blown out. Tuir informasaun ne'ebé iha, tempestade ne'e estraga rezidénsia no empreza kuaze rihun 65 iha sidade Ohio, inklui estraga infraestrutura lubuk ida, no vítima ne'ebé kanek hetan ona tratamentu saúde iha ospitál. Relasiona ho akontesimentu ne'e, ekipa resgate atua daudaun situasaun ne'e iha fatin akontesimentu, no iha parte Arkansas, Oklahoma no Missouri, ativa ona unidade Guarda Nasionál hodi responde ba tempestade refere. Entretantu, tuir Servisu Nasionál ba Meteorolojia hateten, iha risku tornadu no tempestade granizu iha Kansas no estadu sira seluk ne'ebé pertense ba sentru-oeste, enkuantu rezidente sira iha Arkansas no Oklahoma mós preparadu atu enfrenta inundasaun. Ema na'in 10 resin mate hafoin konfrontu entre dadur sira iha prizaun Manaus, Brazil. Konfrontu entre rekluzus iha prizaun Manaus, ne'ebé lokaliza iha sidade brazileira, hodi rezulta ema na'in 15 mate. Konfrontu ne'e akontese iha momentu ne'ebé membru família halo vizita ba prizioneiru sira. Durante konfrontu ne'e mós protestu iha prizaun li'ur, hodi blokeia mós estrada públiku, no konsege konfrontu mós ho parte seguransa. Relasiona ho konfrontu ne'e, xefe prizaun Manaus liuhusi komunikadu katak, detentu sira iha prizaun ne'ebé lokaliza iha sidade Amazónika, hetan sona husi eskova kose nehan. Enkuantu iha konfrontu loron dahuluk rezulta kuaze rekluzus na'in 40 mak hetan kastigu to'o mate. Prezidente estrema direita Brazil, Jair Bolsonaro, promete sei rekupera kontrola ba prizaun iha nasaun ne'e, hodi harii tan prizaun foun. Maibé maioria prizaun boot ne'ebé mak administrada husi nivel estaduál, durante dékada hirak nia laran, superlotadu no fora kontrola husi autoridade lokál, ne'ebé esensialmente serve hanesan sentru rekrutamentu ba gangues de drogas. Ema na'in haat mate no na'in hitu kanek durante esplozaun iha kapitál Nepal. Esplozaun datoluk ne'e atinje iha Kathmandu, kapitál Nepal, hodi rezulta ema na'in haat mate, no na'in hitu seluk hetan kanek. Insidente dahuluk akontese iha rezidénsia Gahetu Kulo, esplozaun daruak besik kabeleiru iha área Sukedhara, no datoluk iha área Tahankot, Kathmandu. Bainhira ha'u to'o iha ne'e, ha'u sente mosu buat ruma ne'ebé seriamente la di'ak, no ha'u sente ema ruma presiza ajuda. Ha'u haree ema barak mak tanis iha agonia no mós moras. Ema ida mate no nia isin rahun hotu sai pedasu oan. टुक्रा टुक्रा भएको थियो होइन। Na'in hitu ne'ebé kanek daudaun ne'e lori ona ba ospitál hodi hetan tratamentu saúde. Polísia Nepál deskonfia autór ba esplozaun ne'e halo husi grupu disidente maoísta hodi responsabiliza ba aktu terorizmu ne'e. Nepál enfrenta funu sivíl entre grupu maoísta ho governu durante dékada ida dezde tinan 2006, no prinsipál governu eis-rebelde hamutuk ho partidu hodi dirije governu atuál. Grupu disidente husi eis-rebelde ne'e realiza tiha ona esplozaun similár iha Kathmandu iha fulan Fevereiru liubá, maibé laiha grupu mak responsabiliza ba esplozaun ne'e. Israel halo atake kontra pozisaun antiaérea Síria no sei la tolera agresaun hasoru Israel. Tuir informasaun husi média estatál katak iha loron 27 fulan ne'e, militár Israel halo atake hasoru antiaérea Síria ne'ebé tiru hasoru aviaun funu Israel. Tanba ne'e, Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu hateten, militár sei la tolera agresaun kontra Israel. הצבא הסורי ניסה לפגוע במטוס ישראלי. Iha tempu kotuk liubá, militár Síria tenta aserta aviaun Israel ida, ida-ne'e la konsege susesu. Forsa Aérea iha resposta destrui lansadór, husi ne'ebé atake ne'e disparu ka tiru. Ita-nia polítika klaru, ami prontu atu tolera kualkér agresaun kontra ami, no ami responde ida-ne'e ho forsa no firmeza. ונגיב נגדה בעוצמה ובתקיפות. Relasiona ho atake ne'e, tuir komunikadu ida husi Israel katak, projetil Síria la kona ba aviaun Israel, maibé projetil ne'e monu iha territóriu Israel. Entretantu, tuir informasaun husi fonte militár Síria ne'ebé sita husi ajénsia notísia estatál SANA katak, Israel sai hanesan alvu ba pozisaun militár Síria iha provínsia Quneitra, fronteira kolina Golan ne'ebé okupa husi Israel. Israel rekoñese iha tinan ikus ne'e sira realiza greve atus resin hodi kombate influénsia arki-inimigu Iraun no aliadu Hezbollah Tehran iha Líbanu. Ema na'in ida mate, na'in 11 hetan kanek, inklui uma no fasilidade lubuk hetan estragus durante rai nakdoko ho magnitude 8 iha Peru. Tuir informasaun husi autoridade sira katak, terremotu ho magnitude 8 ne'e akontese iha loron 26 madrugada, rezulta ema na'in ida mate, no interrompe operasaun petrolífera balun, hodi halo mós estragus ba uma no fasilidade lokál seluk. Vítima ba dezastre ne'e haktuir, terremotu ne'e akontese mais ou menus tuku 2 madrugada. Hemos sentido el temblor a las 2 de la mañana. Es, podemos que Ami sente nakdedar ne'e iha tuku 2 madrugada. Ami hakarak halai sai, maibé la konsege, tanba odamatan taka hotu ona. Ha'u tenta mai iha ne'e, finalmente lori ha'u-nia oan sai ba liur. Didin sira komesa monu no ha'u-nia oan dada ha'u hodi sai. Empujando, le saca, todas las paredes han volteado, mi hijo había jalado. Entretantu, Prezidente peruana Martín Vizcarra hateten, área ne'ebé atinjida liu mak sidade Yurimaguas no Tarapoto. Lo que tenemos que hay viviendas dañadas. Buat ne'ebé ami hatene mak iha uma ne'ebé danifika, estrada aat hotu, tanba deslizamentu no buat hotu paradu iha momentu ne'e. Iha mós ema lubuk ida mak hetan kanek, maibé ladún sériu iha estabelesimentu saúde ne'ebé diferente. Gravedad en los diferentes establecimientos de salud. Autoridade emerjénsia haktuir akontesimentu ne'e halo mane ida ho idade 48 mate iha rejiaun Cajamarca, hafoin fatuk boot hanehan nia uma, no tuir Sentru Nasionál Emerjénsia Peru informa, kuaze ema na'in 11 hetan kanek, no kuaze uma-kain 50 hetan estragus, danifika mós eskola, igreja, ospitál no klínika lubuk ida. Husi parte seluk, Servisu Jeolójiku Estadus Unidus hateten terremotu ne'e iha profundidade intermediária, kuaze kilómetru 110 iha país ne'e. Terremotu ne'e akontese bainhira Prezidente Kolómbia, Ekuadór no Bolívia realiza vizita ida ba sidade Lima, hodi realiza aniversáriu ba dala 50 ba komunidade andina. Anthony Albanese eleitu nu'udar líder Partidu Trabalhista Australianu, hafoin partidu ne'e derrota iha eleisaun jerál Austrália. Albanese asume fali kargu nu'udar líder Partidu Trabalhista Australianu, hodi troka Bill Shorten ne'ebé rezigna an husi kargu, hafoin partidu ne'e lakon iha eleisaun jerál Austrália ne'ebé hala'o iha loron 18 fulan Maiu tinan ida-ne'e. Hafoin eleitu, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Sydney, Albanese hateten nia sei sai líder ne'ebé serví ba ema hotu no sein diskriminasaun. I'm honoured and very proud to be elected the 21st leader. Ne'e hanesan onra ida mai ha'u, ha'u orgullu tebes, tanba eleitu nu'udar líder ba dala 21 husi Partidu Trabalhista Australianu. Ha'u la'ós eleitu de'it ba partidu no apoiante, maibé ba ita-nia nasaun rasik. Ha'u kompromete katak ha'u sei lembra nafatin buat sira-ne'e, no ha'u iha ne'e atu serví povu australianu tomak. Nu'udar líder Partidu Trabalhista ha'u sei halo buat foun. Ha'u sei kria relasaun di'ak ho Partidu Trabalhista no ema hirak ne'ebé hili ami, no mós ba ema hirak ne'ebé hakarak hili ami. Ha'u hakarak sai ponte ba ema iha rurál no sira ne'ebé iha povoasaun. Ha'u hakarak harii relasaun di'ak ho ema hotu. As leader of the Labor Party, I want to build something else. I want to build relationships Albanese asume kargu ne'e hafoin manán disputasaun iha eleisaun lideransa trabalhista. Entretantu, iha eleisaun jerál Austrália tinan ne'e, Partidu Trabalhista fiar an katak sei hetan kadeira 67, enkuantu kadeira tolu sei iha dúvida. Tuir oráriu, gabinete liberál sei simu pose iha loron 29 fulan Maiu tinan ne'e, maibé Parlamentu seidauk bele fó pose, tanba sei hein kontajen kompleta, no mandadu sei entrega fali iha loron 28 fulan Juñu tinan ne'e. Eis-líder Kámara Komún Andrea Leadsom anunsia kandidatura ba kargu Primeira-Ministra Reinu Unidu, hafoin Theresa May rezigna an husi nia kargu. Eis-líder Kámara Komún anunsia nia korrida kandidata ne'e liuhusi entrevista ho jornalista sira iha loron 26 fulan ne'e, iha nia rezidénsia Towcester, Reinu Unidu. Andrea Leadsom akresenta tan katak nia sei luta kontra kandidata sira seluk ne'ebé hakarak mós sai Primeira-Ministra hodi troka Theresa May. Well, yes, I can confirm I will be standing for the leadership of my party. Di'ak, ha'u bele konfirma katak ha'u hamriik no sei apoiu lideransa husi ha'u-nia partidu, no hanesan Primeira-Ministra tuirmai. Ha'u fiar katak ha'u mak líder ida ne'ebé desizivu no kompasivu, ne'ebé bele reúne fila fali ita-nia nasaun boot ne'e. Who can reunite our great country. Eis-líder Kámara Komún ne'e prepara hela hodi sai husi Uniaun Europeia sein akordu Brexit bainhira nesesáriu no iha planu tolu kona-ba kestaun Brexit. Well, I think there are lots of good candidates out there, and I'm not going to Klaru katak, atu hetan susesu iha negosiasaun ida, ita presiza prepara atu sai sein akordu ida. Maibé ha'u iha planu tolu ba Brexit, oinsá ita bele sai husi Uniaun Europeia. Ha'u otimista tebes kona-ba kestaun ida-ne'e. Ha'u-nia papél hanesan líder Kámara Komún signifika katak ha'u iha vizaun ida ne'ebé di'ak tebes kona-ba saida mak presiza atu halo no ha'u hein hodi define ida-ne'e. No mós kampaña ne'ebé sei hahú. Obrigada barak. Are there people who you could not serve in a cabinet with, Boris Johnson, for example? Well, I'm not speculating on that. I mean, the Prime Minister has only just set out the date of her resignation. Antes ne'e, Leadsom rezigna an husi líder Kámara Komún iha loron 22 fulan ne'e, deklara katak nia labele apoiu tan abordajen governu hafoin Primeira-Ministra británika Theresa May nia diskursu ikus kona-ba akordu retirada Brexit sai hanesan retaguarda. Leadsom konsege to'o iha última rodada konkursu lideransa iha tinan 2016 hodi substitui David Cameron hanesan Primeiru-Ministru hafoin referendu Uniaun Europeia. Leadsom hamutuk ho kandidatu na'in-hitu seluk ne'ebé hakarak konkorre ba kandidatu kargu Primeiru-Ministru británika, inklui Ministru Meiu Ambiente Reinu Unidu, Michael Gove, ne'ebé anunsia ona nia kandidata lideransa iha loron 26 fulan ne'e. Fó hanoin fali katak iha loron 25 fulan Maiu tinan ne'e, Theresa May anunsia ona katak sei husik kargu nu'udar Primeira-Ministra Reinu Unidu iha loron 7 fulan Juñu tinan ne'e, tanba falla rezolve impase Brexit. Primeira-Ministra británika Theresa May hateten, opsaun ne'ebé di'ak liu ba Reinu Unidu atu husik hela Uniaun Europeia mak tenke termina ho akordu. Primeira-Ministra británika sesante hato'o lia hirak ne'e durante hala'o sorumutu ho líder Uniaun Europeia iha Bruxelas. Aleinde ne'e, tuir Primeiru-Ministru irlandés Leo Varadkar katak, sei iha risku boot bainhira Reinu Unidu sai husi Uniaun Europeia sein akordu ida. Tanba ne'e Uniaun Europeia ho Irlanda sei iha pozisaun firme hodi labele hamosu fronteira ne'ebé difisil entre Irlanda Norte no Repúblika Irlanda. The position I've always taken has been to work to get the best possible deal. Pozisaun ne'ebé ha'u sempre foti mak servisu hodi bele hetan negósiu posivel ne'ebé di'ak ba Reinu Unidu ho husik hela Uniaun Europeia. Ha'u sempre konsidera katak opsaun di'ak ba Reinu Unidu atu husik hela Uniaun Europeia mak ho akordu ida. Ha'u sei la fó komenta kona-ba kandidatu ida-idak nia pontu de vista. Sei iha prosesu selesaun ida ha'u-nia susesór hanesan líder Partidu Konservadór, maibé ha'u kontinua iha opiniaun ne'ebé di'ak ba Reinu Unidu sai ho akordu ida. Party, but I continue to have the view that it's best for the UK to leave with a deal. Do you worry? Theresa May ho nia komitiva to'o iha Bruxelas hodi konversa ho líder Bloku Nasionál 28, hodi nomeia ema na'in-haat atu okupa kargu ne'ebé aas liu iha Uniaun Europeia durante tinan lima. Hafoin partidu Brexit derrota konservadór iha eleisaun Europeia ne'ebé hala'o iha semana kotuk, kandidatu barak ne'ebé hakarak konkorre ba kargu Primeira-Ministra Reinu Unidu enfrenta supresaun hodi fó efeitu ne'ebé desiziva liuhusi Uniaun Europeia, bainhira Reinu Unidu husik hela Bloku Europeu iha loron 31 fulan Outubru tinan ne'e. Molok ne'e iha semana kotuk Theresa May deklara ona katak nia sei husik kargu nu'udar Primeira-Ministra iha loron 7 fulan Juñu, no rejeita fó komentáriu kona-ba potensiál susesór ne'ebé hakarak okupa kargu ne'e hodi lori Reinu Unidu sai husi Uniaun Europeia. Eis-sekretáriu Brexit Dominic Raab hateten, Reinu Unidu tenke prontu hodi husik hela Uniaun Europeia iha loron 31 fulan Outubru tinan ne'e. Membru Parlamentu no eis-sekretáriu Brexit hato'o lia hirak ne'e iha loron 26 fulan ne'e hafoin partisipa iha entrevista eskluziva iha programa BBC Andrew Marr iha Reinu Unidu, bainhira nia koko aprezenta an hodi troka Primeira-Ministra británika Theresa May. Well, first of all, as I said, would be willing to walk away from the negotiations if we don't get the Di'ak, ba dahuluk, hanesan ha'u hateten ona, ami sei dispostu hodi abandona negosiasaun, hanesan ha'u hateten tiha ona, bainhira ami la iha mudansa razoavel ne'ebé sai hanesan alvu determinadu. Parte daruak, ha'u hanoin, ha'u-nia esperiénsia invade ka estraga ona husi governante sira seluk. Tanba ne'e ita presiza operasaun ida ho númeru 10, ne'ebé bem organizada, no gabinete ida ne'ebé unidu. No ha'u hanoin, ita halo ida-ne'e, no ita bele hetan kredibilidade iha Bruxelas. Na verdade, ami hakarak hateten katak, negósiu, ami hakarak negósiu di'ak. Ami hakarak mudansa ida ne'ebé limita, maibé iha dispostu hodi retira ka hasai ho forma seluk. Ha'u hanoin ida-ne'e sei foka liu hanoin ho maneira ne'ebé la hanesan antes ne'e. We're willing to walk away otherwise. I think that will focus minds in a way that wasn't done before. Raab prefere katak Grã-Bretaña husik hela Uniaun Europeia ho akordu ida, maibé eis-sekretáriu ne'e lakohi adia tan data planeada ne'ebé termina iha loron 31 fulan Outubru. Raab fiar katak Grã-Bretaña obrigada sei rekere legalmente hodi selu osan kuaze dolar amerikanu biliaun 18, husi atuál konta libras biliaun 39, bainhira Brexit termina sein akordu. But if we leave the EU on WTO terms, I think La iha argumentu ba estensaun ida. Ha'u hanoin katak ita tenke fó fin husi kestaun ne'e. Ha'u sei la husu tan estensaun ida. Over a period of years, but you would get at least, I would say, Antes ne'e, Ministru Finansas Grã-Bretaña, Philip Hammond, informa ba programa BBC katak sei sai difisil liután Primeira-Ministra británika Theresa May atu ignora vontade Parlamentu no tenta hasai Grã-Bretaña husi Uniaun Europeia sein akordu ida. Hafoin iha loron 25 fulan Maiu tinan ne'e, Theresa May deklara rezigna an husi kargu Primeira-Ministra, kandidatu barak tenta atu asume fali podér nu'udar xefe governu hanesan Ministru Meiu Ambiente Reinu Unidu, Michael Gove, eis-líder Kámara Komún Inglaterra, Andrea Leadsom, inklui kandidatu sira seluk hateten katak Grã-Bretaña tenke sai husi Uniaun Europeia iha loron 31 fulan Outubru ho akordu ka sein akordu ruma. Maske Parlamentu Reinu Unidu repetidamente vota kontra proposta Brexit, maibé kandidatu kargu Primeiru-Ministru fiar an katak Inglaterra sei sai husi Uniaun Europeia ho akordu. Igreja Katólika Arjentina ezije ba líder sira atu realiza kompromisu de onra hodi fó opsaun loloos ba povu kbiit-laek sira. Ya ha iniciado su desplazamiento. Iha loron 25 fulan Maiu tinan ne'e, Arsebispu Buenos Aires, Mario Poli, husu ba líder iha nasaun ne'e atu realiza kompromisu de onra ho opsaun ne'ebé loos ba ema kbiit-laek iha Arjentina, molok nasaun ne'e realiza eleisaun prezidensiál iha fulan Outubru tinan ne'e. Arsebispu Mario Poli hato'o lia hirak ne'e hafoin prezide misa iha Katedrál Buenos Aires, konta ho prezensa husi Prezidente Mauricio Macri. La alternancia en el poder ha sido una nota distintiva, aunque permanecen en el tiempo cuestiones de Estado sin resolver. Alternánsia iha podér iha nia nota distintiva, maske kestaun estaduál sei permanese nafatin sein solusaun iha tempu ne'e. La'ós agora atu avansa grande paktu nasionál ho vizaun ida-ne'e kle'an no jeneroza, ne'ebé nein funsionál, nein konjunturál, hodi husik ladu interese setorál sai kloot. Sin, grande paktu de onra di'ak husi lideransa ida ne'ebé transmite esperansa objetiva iha ita-nia nasaun. Capaz de una dirigencia que transmita esperanza objetiva a nuestro pueblo. Misa aniversáriu ne'e hanesan memória ba eventu ne'ebé lori funu Arjentina torna independénsia kontra España iha tinan 1810 to'o 1818. Nasaun Sul-Amerikana ne'ebé atualmente enfrenta hela resesaun ne'e sei realiza eleisaun prezidensiál iha fulan Outubru tinan ne'e, iha ne'ebé prezidente atuál Mauricio Macri husi partidu sentru-direita sei hasoru difikuldade, tanba nasaun ne'e enfrenta inflasaun alta, valór osan pezu ne'ebé ki'ik, inklui númeru dezempregu. Enkuantu iha semana kotuk eis-prezidente Cristina Fernández Kirchner anunsia katak nia sei halo pakote ida ho eis-xefe gabinete Alberto Fernández hodi hakat ba kompete iha eleisaun prezidensiál tinan ne'e. Indonézia suspende restrisaun temporária mídia sosiál durante oras 2 relasiona ho konflitu ne'ebé akontese iha kapitál Jakarta. Iha loron 25 fulan Maiu tinan ne'e, governu Indonézia liuhusi Ministériu Komunikasaun no Informasaun suspende restrisaun ka limita temporária uzu mídia sosiál durante oras 2, hodi impede fraude online relasiona ho violénsia ne'ebé akontese iha kapitál Jakarta, tanba apoiante husi kandidatu prezidente Indonézia númeru rua Prabowo-Sandi la simu rezultadu eleisaun prezidensiál, tanba deskonfia mosu fraude eleitorál. Iha konferénsia imprensa, funsionáriu Ministériu Komunikasaun Samuel Abrizani Pangerapan hateten, restrisaun ne'e tama iha vigór iha loron 22 fulan ne'e, hodi suspende temporária mídia sosiál hahú tuku 11 dadeer to'o tuku 2 lorokraik. Tanggal 21 malam kita menerima kabar bahwa terjadi insiden dan sampai pagi kami melihat insiden itu dan kami lihat, memantau di sosial media sangat tidak kondusif dan justru mengarah pada keresahan masyarakat dan mengganggu ketertiban umum. Dari analisa kami, kami harus melakukan pembatasan. Pembatasan yang kami lakukan, kami jalankan tanggal 22 jam 11 siang, efektif dirasakan masyarakat jam 1 siang. Itu pembatasannya adalah masyarakat tidak bisa mengupload dan mendownload video ataupun gambar. Pada hari ini jam 12.30 kami sudah menjalankan normalisasi yang akan dirasakan efektivitasnya di masyarakat jam 2 dan sampai jam 3. Parte polísia informa katak molok ne'e manifestasaun ho pás, maibé to'o iha tempu kalan hahú provoka malu hodi hamosu violénsia. Bahwa ketika kejadian yang pertama adalah demo masih bersifat damai yang dilakukan oleh kurang lebih 20 elemen masyarakat. Namun ketika sudah menjelang malam, nah, provokasi-provokasi yang sudah didesain oleh para perusuh sudah mulai, ya, antara lain dengan melemparkan berbagai macam benda-benda keras, batu, kemudian paving block, kemudian dengan menggunakan petasan berbagai macam jenis ukuran, kemudian ini juga berbagai macam barang bukti sengaja kita hadirkan pada konferensi hari ini. Durante protestu ne'e hamosu konfrontu entre polísia no manifestante, hodi rezulta ema na'in-ualu mate no na'in 900 hetan kanek. Enkuantu kandidatu prezidente Indonézia, eis-jenerál Prabowo, deskonfia akontese manipulasaun iha kontajen votus, maibé ajénsia supervizaun eleitorál hateten la iha evidénsia ne'ebé hatudu katak akontese fraude sistemátika. Entretantu, tuir observadór independente informa katak eleisaun ne'e la'o livre no justa. Polísia Indonézia detein konspiradór deskoñesidu ne'ebé iha ligasaun ho protestu violentu iha Jakarta, tanba tenta halo asasinatu ba figura públiku na'in-haat. Tuir informasaun husi parte polísia katak konspiradór deskoñesidu ne'ebé iha ligasaun ho protestu violentu ne'ebé akontese iha Jakarta, iha planu atu hamate figura públika Indonézia na'in-haat hanesan Prinsipál Ministru Seguransa, Xefe Ajénsia Intelijénsia, Prinsipál Ministru Marítima no Asesór Espesiál Seguransa Prezidensiál Indonézia. Informasaun ne'e fó sai husi Xefe Polísia Nasionál Indonézia no akompañadu husi Koordenadór Indonézia Ministru Polítika, Direitu no Seguransa iha loron 28 fulan ne'e liuhusi komunikadu imprensa iha Jakarta. Ini pelaku-pelaku yang disuruh untuk melakukan eksekusi itu tertangkap semua. Senjatanya sudah paham. Senjatanya juga sudah dapat, ya. Ada berapa? Tiga. Empat senjata, ya. Empat. Kemudian kita masih mengembangkan orang yang menyuruh. Mudah-mudahan nggak lama lagi juga kita akan proses hukum. Iha fatin hanesan, Ministru Polítika, Direitu no Seguransa Indonézia, Wiranto, hateten planu asasinatu ne'e hodi hata'uk autoridade sira. Maibé Wiranto akresenta parte seguransa firme hodi servisu tuir prosedimentu legál. Rencana pembunuhan kepada pejabat itu kan ditujukan atau dimaksud untuk memberikan rasa takut, kan. Rasa takut agar pejabat yang bersangkutan kemudian, ya, mengurangi aktivitasnya. Ya, lemah. Tetapi, ya, kita tidak seperti itu, ya. Biarpun ada ancaman pembunuhan, ya, kita semua tetap bekerja keras sesuai dengan prosedur yang ada. Molok ne'e, iha loron 27 fulan ne'e, parte polísia kaptura ona ema na'in-neen ne'ebé deskonfia nu'udar suspeitu konspiradór asasinatu hasoru autoridade Indonézia durante protestu violentu kontra rezultadu eleisaun prezidensiál ne'ebé manán husi kandidatu númeru ida, Jokowi-Ma'ruf. Konfrontu entre militante kandidatu prezidensiál Prabowo Subianto ho forsa seguransa ne'ebé akontese semana kotuk hamate ema na'in-ualu no na'in 900 hetan kanek. Estadus Unidus Amérika hakarak normaliza fali kooperasaun militár ho Kopassus Indonézia, hafoin akuzasaun abuzu direitus umanus iha Timor-Leste durante dékada 1990. Estadus Unidus Amérika liuhusi Sekretáriu Defeza interinu Estadus Unidus, Patrick Shanahan, hateten Washington hakarak normaliza fali kooperasaun militár ho Unidade Forsa Espesiál Indonézia, ka Kopassus, hodi realiza ezersísiu militár konjuntu iha tinan 2020. Shanahan hato'o lia hirak ne'e bainhira hasoru malu ho nia omólogu Ryamizard Ryacudu iha Jakarta. The minister highlighted a significant step we've taken in terms of the Department of Defense conducting training with Kopassus. Ministru destaka pasu signifikativu ho Departamentu Defeza hodi halo treinamentu ho unidade Kopassus 81 ne'ebé sei hahú iha tinan oin. Iha buat barak mak ita kompartilla hamutuk ne'ebé sai hanesan oportunidade husi ita-nia kapasidade servisu hodi kombate terrorizmu, kapasidade servisu iha konsientizasaun, domíniu no marítimu. Ministru destaka dezafiu iha tasi meridionál Xina. Ha'u hanoin deklarasaun konjunta ne'e hanesan baze ne'ebé atu aumenta ita-nia kapasidade no ita-nia nivel kooperasaun. The minister highlights the challenges in the South China Sea. I think this joint statement outlines the basis on which we're going to grow our capacity and our level of cooperation. Ezersísiu militár konjunta ne'e sei hala'o iha tinan oin ne'ebé foka liu ba área haat, hanesan atu espande no aumenta ezersísiu treinamentu kompleksu, kompartillamentu intelijénsia no iha área krítika, hodi hasa'e interoperabilidade, kapasidade no abilidade. Antes ne'e, Estadus Unidus limita no bandu kontaktu militár ho Unidade Forsa Espesiál Indonézia, Kopassus, ne'ebé hetan akuzasaun abuzu direitus umanus iha Timor-Leste durante dékada 1990. Malázia sei haruka fila lixu plástiku tonelada 3000 ne'ebé tama ilegalmente ba Kuala Lumpur. Malázia liuhusi Ministériu Meiu Ambiente hateten, governu sei haruka fila lixu plástiku tonelada 3000 ba nasaun hirak ne'ebé hatama lixu ilegál, tanba país aziátiku rejeita lixu husi nasaun ne'ebé riku. Ministra Enerjia, Teknolojia, Siénsia, Meiu Ambiente no Mudansa Klimátika Malázia hateten, iha kontainer 60 mak nakonu ho lixu ne'ebé importa ilegalmente. So what the citizen of the UK believe that they send for recycling is actually dumped in our country. Entaun, saida mak halo sidadaun Reinu Unidu fiar katak sira haruka mai atu halo resiklajen ne'e realmente hanesan moe boot iha ita-nia nasaun. Ne'e hanesan buat ida ne'ebé sériu tebes, la'ós mai husi empreza ida de'it, maibé deskobre husi empreza ne'ebé mai husi nasaun diferente. Ami reúne hela lista xamada empreza ba resiklajen ba nasaun dezenvolvida sira, no ita sei haruka fila fali lista husi empreza sira-ne'e nia naran ba respetivu governu, atu bele toma medida kontra no investiga empreza hirak-ne'e. Povu Malázia hanesan nasaun dezenvolvida sira seluk ne'ebé iha direitu hodi hamoos anin puru, bee moos, rekursu sustentavel no meiu ambiente ida ne'ebé moos atu moris. Hanesan mós sidadaun iha nasaun dezenvolvida iha direitu atu moris ho moos, hanesan sidadaun iha nasaun dezenvolvida. Just like citizens of developed nation. Autoridade Malázia identifika katak pelumenus nasaun 14, inklui Estadus Unidus, Japaun, Fransa, Kanadá, Austrália no Gran-Bretaña, ne'ebé haruka rezíduus indezejadu ba Malázia ho razaun atu halo resiklajen. Governadór Jerál Austrália, Peter Cosgrove, fó pose ba Primeiru-Ministru Scott Morrison ho nia estrutura. Hafoin manán iha eleisaun jerál ne'ebé realiza iha loron 18 fulan Maiu tinan ne'e, Governadór Jerál Austrália, Peter Cosgrove, fó pose ba Primeiru-Ministru Austrália, Scott Morrison, ho nia estrutura iha Government House, Canberra. Iha estrutura foun ne'e hamosu rekorde ba Austrália, tanba iha feto na'in-hitu okupa kargu ministeriais, hanesan Bridget konsidera nu'udar feto dahuluk ne'ebé asume kargu nu'udar Ministra Agrikultura, Linda Reynolds okupa kargu nu'udar Ministra Defeza, Marise Payne mantein pozisaun nu'udar Ministra Negósiu Estranjeiru, no Karen Andrews ba Ministra Indústria. Aleinde ne'e, Morrison nomeia mós membru Parlamentu New South Wales, Sussan Ley, no senadór sul-australiana Anne Ruston hodi hamutuk ho nia gabinete. Komisaun Eleitorál Austrália anunsia ona katak eleisaun jerál tinan ne'e lidera husi koligasaun Morrison ho votus 78, Partidu Trabalhista konkista kadeira 67, enkuantu Partidu Ki'ik no Grupu Independentes manán kadeira neen. Irán sei defende an husi agresaun militár no ekonomia Estadus Unidus Amérika. Irán liuhusi Ministru Negósiu Estranjeiru Mohammad Javad Zarif hateten, nasaun ne'e defende an husi agresaun militár no ekonomia husi Estadus Unidus, no mós husu ba país europeu atu prezerva akordu ne'ebé Irán asina. Diplomata Irán ko'alia asuntu ne'e bainhira hasoru malu ho nia omólogu Iraque iha Bagdad. Iha konferénsia imprensa ne'e Zarif mós akresenta katak Irán hakarak harii relasaun ekilibrada ho nasaun viziña ne'ebé lokaliza iha Golfu Pérsiku hodi asina paktu ne'ebé evita agresaun ho Irán. ما همزمان با هر Repúblika Islámika Irán aprezenta ona sujestaun diálogu no kooperasaun oioin. Parte ida husi sujestaun ne'e mak atu asina paktu ida atu la iha tan agresaun ho nasaun viziñu, no sujestaun ida-ne'e sei kontinua permanese iha meza. استقامت مقابله خواهیم کرد. Iha fatin hanesan, Ministru Negósiu Estranjeiru Iraque rejeita akuzasaun Estadus Unidus ne'ebé hateten katak Irán mak autór ba atake kontra ró petróleu iha rejiaun Golfu ne'ebé akontese iha fulan ne'e. نحن نقول وبشكل واضح وصريح أننا ضد Ami hateten klaru, kiras katak ami kontra medidas unilaterál ne'ebé foti husi Estadus Unidus Amérika. Ami totalmente kontra instrusaun ida-ne'e, inklui orden ne'ebé fó ba ami-nia viziñu Irán. Ami hamriik iha ami-nia viziñu nia sorin. Ho grasa Maromak nian, ami sei halo jogu intermediáriu entre partes ne'ebé solisita husi Iraque. للطرفين إذا طرح هذا الموضوع للعراق. Iha fulan ikus ne'e, Irán ho Estadus Unidus Amérika hahú mosu tensaun polítika relasiona ho atake hasoru ró petróleu iha tasi Mediterráneu, inklui tensaun polítika kona-ba akordu nukleár entre nasaun rua. Irán mós preokupa ho deklarasaun husi Donald Trump ne'ebé hateten katak sei koloka forsa 1500 ba Médiu Oriente. Irán konsidera prezensa militár iha Médiu Oriente sei estraga estabilidade no pás iha mundu, tanba Irán lakohi halo funu ho Estadus Unidus. Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, halo vizita ofisiál ba Japaun, no husu emprezárius Japaun atu halo investimentu iha Estadus Unidus. Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump husu ba líderes emprezárius japonés atu aumenta investimentu iha Estadus Unidus, enkuantu Trump afirma katak Japaun iha marjen substansiál komérsiu ne'ebé negosiadór sira tenta atu halo ekilíbriu. Trump ko'alia hirak ne'e bainhira hasoru malu ho grupu líderes emprezárius importante iha Tókio, Japaun. So there's never been a better time to invest and to do business in the United States. Entaun, laiha tempu ne'ebé di'ak liután halo investimentu no halo negósius ho Estadus Unidus. No ami iha negósius interesadus ne'ebé maka akontese tiha ona. Ha'u fiar katak imi seidauk lee barak kona-ba buat ne'ebé ho Xina no buat seluk tan ne'ebé servisu di'ak iha pasadu. Iha tinan kotuk, pela primeira vez iha dékada ida nia laran, Estadus Unidus klasifikadus hanesan ekonomia ne'ebé mak di'ak liu no kompetitivu iha mundu. No durante tinan ne'ebá ami-nia ekonomia sa'e ba pursentu 3. No merkadu husi asoens aumenta maka'as. Ho ida-ne'e, ha'u hanoin provavelmente husi pontu millaun 7 to'o 10, esplika ida-ne'e mai ha'u. But they wanted to raise interest rates. You'll explain that to me. Antes termina vizita ofisiál iha Japaun, Trump apela ba emprezáriu japonés katak tempu ne'ebé di'ak liu mak halo investimentu iha Estadus Unidus. Profesores rihun 50 iha Nova Zelándia realiza greve edukasionál hodi ezije hasa'e saláriu no hamenus oras servisu. Profesores rihun 50 husi ensinu báziku no médiu iha Nova Zelándia husik hela servisu hodi halo greve edukasionál iha sidade Auckland, ezije ba governu atu hasa'e saláriu no hamenus oras servisu. We just need time to teach. Ami presiza tempu atu hanorin. Ami presiza osan hodi moris iha Auckland. Ami presiza tempu hodi hamutuk ho ami-nia oan. Ami presiza tempu ho ema seluk, maibé ami la biban atu halo ida-ne'e. Give so much to so many people, and we don't have the time to do it. And for me, the most important reason is Mai ha'u, importante mak presiza asistente iha klase. Ami iha labarik barak ne'ebé iha nesesidade espesiál, maibé la iha ema ida atu tulun ami. Ida-ne'e halo buat hotu sai difisil. And it makes it really hard. Greve ne'e akontese molok Primeira-Ministra Jacinda Ardern define atu liberta nia orsamentu bem-estar dahuluk, ne'ebé elojiadu globalmente hanesan abordajen foun hodi foti desizaun fiskál atu hadi'a padraun moris povu nian. Antes ne'e, sindikatu profesores halo ona negosiasaun durante fulan balu ho governu, hodi husu atu aumentu renumerasaun no medida atu hamenus kargu traballu, maibé to'o agora seidauk hetan solusaun. Kolómbia no Peru enfrenta krize migratória iha Amérika Latina, kauza husi kestaun polítika no ekonomia ne'ebé akontese iha Venezuela. Prezidente Kolómbia Iván Duque hateten, Peru ho Kolómbia agora ne'e enfrenta hela kazu migratóriu iha istória atuál Amérika Latina. Duque hato'o lia hirak ne'e durante halo vizita ofisiál ba kapitál Lima, Peru, hodi hasoru malu ho nia omólogu Martín Vizcarra. Iha biban ne'e, Duque mós husu ba Prezidente Venezuela, Nicolás Maduro, atu hakotu rejime hodi nune'e bele fasilita retornu demokrasia iha país ne'ebé riku petróleu. Colombia y Perú están enfrentando la peor crisis migratoria. Kolómbia ho Peru enfrenta krize migratóriu Amérika Latina iha istória daudauk ne'e. Kolómbia iha migrante kuaze millaun ida liu, enkuantu Peru iha migrante kuaze rihun 700. Ita hatene katak rejenerasaun institusionál okore iha Venezuela. Tranzisaun ne'e komesa ho ditadór, ne'e sei sai difisil liu hodi impede atu fenómenu ne'e krese. Será muy difícil que este fenómeno no se siga incrementando. Iha fatin hanesan, Prezidente Peru, Martín Vizcarra hateten, la iha diálogu internasionál hodi avalia kazu migratóriu, situasaun ne'e presiza esforsu atu bele ajuda Venezuela hodi estabelese demokrasia. En el contexto internacional no se ha ponderado el efecto real de la migración venezolana que recibe Colombia. La iha diálogu internasionál atu avalia efeitu reál husi migrante venezuelanu iha Kolómbia no Peru, no mós iha nasaun seluk. Migrasaun ne'e kuaze ema millaun tolu ne'e dook liu duké sira seluk. Ho nune'e komunidade internasionál la aborda kestaun ne'e. Ho nune'e ho situasaun ne'ebé ita hasoru, ita presiza esforsu hodi ajuda Venezuela fila ba demokrasia. Y por la situación en que se encuentra la propia Venezuela, tenemos que hacer esfuerzos en que este país retorne al cauce democrático. Entretantu, iha semana kotuk Nasoins Unidas informa katak sidadaun Venezuela ne'ebé halai sai husi krize polítika no ekonomia merese hetan protesaun hanesan refujiadu, tanba ne'e husu ba nasaun ne'ebé simu refujiadu atu labele deporta sira. Forsa Seguransa Sri Lanka realiza operasaun buska iha sidade Kolombo, relasiona ho atentadu ne'ebé akontese iha Domingu Páskua fulan kotuk. Soldadu sira realiza operasaun buska no apreensaun iha área oioin iha kapitál singaleza no Kolombo, hafoin atake no bomba oioin ne'ebé halo husi militante Estadu Izlámiku iha fulan kotuk. Operasaun ne'e realiza hafoin atentadu ne'ebé akontese iha Domingu Páskua, hodi rezulta ema na'in 250 mate no na'in 500 hetan kanek, no identifika katak Estadu Izlámiku mak responsabiliza ba atake ne'e. Dezde atake ne'e, Governu Sri Lanka deklara estadu emerjénsia ne'ebé kontinua kuaze fulan ida resin. Ezérsitu realiza buska ne'e iha uma ba uma, hafoin mosu eskema abitasaun ne'ebé deskoñesidu iha arredór kapitál. I operasaun ne'e la deskobre buat ruma, maibé iha de'it área tolu ne'ebé izola iha sidade refere. Primeiru-Ministru Papua Nova Guiné, Peter O'Neill, rezigna an husi kargu tanba instabilidade polítika. Hafoin governasaun ne'e durante tinan 7, Peter O'Neill deklara nia rezigna an ne'e iha loron 26 fulan Maiu tinan ne'e, relasiona ho dezersaun entre altu nivel partidu. But all good things come to an end, and our duty as a nation and as leaders. Buat di'ak hotu to'o ona nia rohan. No ita-nia devér hanesan nasaun, no hanesan líder ne'ebé garante atu ita servisu ba interese povu. Buat importante ne'ebé ita mantein mak nivel loloos ba estabilidade polítika iha nasaun, no hanesan ita-boot sira bele haree. Líder sira husi koligasaun ne'ebé hamutuk ho ita iha tinan 2 ikus ne'e. Ohin ami konkorda malu hodi muda diresaun, atu lideransa iha nasaun ne'e bele entrega ona ba Señór Júlio Chan, ne'ebé hanesan líder veteranu, no hanesan fundadór ba ita-nia nasaun boot ida-ne'e. Entaun, ho liafuan hirak ne'e, ha'u hakarak husik ona kargu hanesan Primeiru-Ministru iha loron hirak tan, bainhira vizita Governadór Jerál atu bele garante loke dalan ba ita-nia governu foun ho lideransa foun. Stepping down as Prime Minister in the coming days when I visit the Governor General to making sure that we pave way for a new government and new leadership. Tuir informasaun husi ABC News katak iha semana hirak liubá, O'Neill rejeita pedidu demisaun, maibé mudansa nesesidade iha Parlamentu hodi entrega fali podér ba eis-Primeiru-Ministru Sir Julius Chan. Entretantu, oponente O'Neill informa katak sira fó apoiu sufisiente iha Parlamentu hodi ezonera xefe governu ne'ebé tanba keixa balun husi krítiku sira kona-ba akordu gás ho empreza franseza Total. Entretantu, instabilidade polítika sai hanesan espésie prezensa ba nasaun ne'ebé riku ba rekursu, maibé kiak iha Ilha Pasífika Súl, hodi lori O'Neill ne'ebé asume podér ne'e dezde tinan rihun. Brazileiru kuaze 1000 hala'o protestu hodi fó presaun ba Parlamentu atu aprova lei reforma ne'ebé aprezenta husi prezidente estrema-direita Jair Bolsonaro. Asaun protestu ne'e hala'o iha loron 26 fulan ne'e iha Rio de Janeiro, inklui sidade sira seluk iha Brazíl, hodi hatudu sira-nia apoiu ba prezidente estrema-direita Jair Bolsonaro, inklui halo protestu kontra lejizladór ne'ebé koloka obstákulu ba ajenda líder lejizlativa. Centrão só tem ladrão! Vamos à reforma! É apoio ao Paulo Guedes, Bolsonaro e ao Moro! Brasil acima de tudo! Deus acima de todos! Pelas reformas, pelo pacote anticrime, contra o Centrão e esse parlamentarismo branco do Maia. Não vejo futuro para essa política. Eu vejo muita luta e muito sofrimento, como eu estou sofrendo, como meus netos estão sofrendo. É só o que eu vejo aqui. Nesse país eu só vejo sofrimento. Não tem futuro, é um país sem futuro. Mas nós estamos aqui com o nosso corpo preto, mostrando que nós não devemos morrer mais, que temos um governador e um presidente da República que está nos excluindo de todas as discussões, inclusive com a reforma da Previdência, que vai atingir principalmente nós, que somos 70% dos usuários do SUS. Nós queremos viver. Seidauk iha estimativa ofisiál kona-ba grupu protestu ne'e, maibé númeru ema hirak ne'e la hanesan ho protestu ne'ebé akontese iha loron 15 fulan Maiu, ne'ebé hala'o iha sidade 200 hodi kontra polítika Bolsonaro, ne'ebé planeia atu halo konjelamentu gastus iha edukasaun. Bolsonaro manán iha eleisaun prezidensiál iha fulan Novembru tinan kotuk, hodi asume kargu ne'e iha loron 1 fulan Janeiru tinan ne'e. Maibé tuir relatóriu peskiza ne'ebé publika iha loron 24 fulan Maiu tinan ne'e hatudu katak Bolsonaro nia popularidade hahú tun tanba brazileiru barak mak dezaprova ho nia governu. Ema hirak ne'ebé hala'o protestu iha loron 26 fulan ne'e argumenta katak sistema polítiku korruptu Brazil la permite Bolsonaro estende nia ajenda lejislativa hodi halo progresu ba área importante sira hanesan seguransa, edukasaun no ekonomia. Forsa Aérea Taiwan realiza ezersísiu militár anuál hodi eleva kapasidade forsa nasionál. Forsa Aérea Taiwan iha loron 28 fulan ne'e realiza ezersísiu militár iha sidade kosteira Changhua, ne'ebé konsidera hanesan parte ida husi sira-nia ezersísiu anuál. Ezersísiu ne'e inklui abrigu ba kasa no ezersísiu ba patrulla elikópteru, no hetan partisipasaun husi Prezidente Tsai Ing-wen, ne'ebé promete aumenta kapasidade defeza iha Taiwan, inklui modernizasaun ekipamentu militár no programa ne'ebé foin lansa ba konstrusaun submarinu. 近年来，面对国际情势的急剧的变化， Enfrenta mudansa boot iha situasaun internasionál iha tinan hirak ikus ne'e, ita-nia defeza nasionál mós enfrenta dezafiu boot. Se treinamentu ne'e halo Xina bele komprende iha bele tenke aviaun xineza ne'ebé sirkula iha Taiwan, ne'e hotu fó kauza ba pás no estabilidade iha rejiaun ne'e, atu ita bele mantein nivel alerta ne'ebé elevadu. Objetivu ba maiór defeza ne'e atu proteje ita-nia territóriu nasionál no valór ba liberdade demokrátika iha ita-nia sosiedade. Ezersísiu ida ohin permite atu sidadaun sira bele komprende katak forsa nasionál totalmente iha kapasidade hodi atende objetivu ne'e. Ne'e mak signifikadu loloos husi defeza nasionál, no envolvimentu husi ema hotu bainhira Forsa Armada asume responsabilidade hodi defende povu Taiwan, ema no entidade sira seluk ne'ebé apoia Forsa Armada hodi realiza tarefa ida-ne'e. 而人民和其他的部会则会全力支援国军执行任务。 Iha fulan Abríl, Ezérsitu Libertasaun Povu Xina realiza ezersísiu nesesáriu em torno iha Taiwan ne'ebé konta ho ró funu, bombeiru no aeronave. Taiwan ho Xina laiha relasaun di'ak tanba hakarak haketak an husi Xina, maibé Xina aumenta presaun ba Taiwan no deskonfia katak Tsai mak suporta independénsia formál iha illa ne'e. Ita kontinua notísia desportiva. Chelsea sai kampiaun Liga Europa hafoin halakon Arsenal 4-1. Treinadór Itália Maurizio Sarri susesu lori Chelsea sai kampiaun Liga Europa ba dahuluk iha nia karreira nu'udar treinadór, hafoin derrota Arsenal 4-1 liuhusi jogu ne'ebé hala'o iha Estádiu Baku, Azerbaijan, semana ne'e. Iha konferénsia imprensa Sarri hateten kontente ho rezultadu, maske nia futuru iha klube Chelsea seidauk klaru. Sarri asegura ona Chelsea nia fatin iha Liga Champions tinan oin. Maske nune'e adeptu barak kontinua kritika maneira jogu treinadór Itália ne'e, Chelsea hetan rezultadu ladún di'ak iha inísiu nia lideransa, iha ne'ebé halo Sarri tetu hikas atu fila fali ba Série A Itália. Enkuantu treinadór Arsenal Unai Emery hateten nia ekipa ne'ebé sofre golu dahuluk iha jogu ne'e sai fatór ba sira-nia derrota. Maibé nia nafatin optimista, Arsenal sei kontinua hadi'a jogu sai di'ak liután hodi fila fali ba pista vitória. Alexander Čeferin defende Estádiu Baku, Azerbaijan, hodi sai uma-na'in ba finál Liga Europa tinan oin. Prezidente UEFA Alexander Čeferin liuhusi konferénsia imprensa defende Estádiu Baku, Azerbaijan, hodi sai uma-na'in ba finál Liga Europa no Kampeonatu Europeu ne'ebé sei hala'o iha tinan oin. Čeferin ko'alia asuntu ne'e hodi hatán ba krítika husi adeptu Chelsea no Arsenal kona-ba distánsia ne'ebé dook ba fatin refere. The same problem for people from Baku to come to Dublin as for people from Dublin to come to Baku. You wouldn't believe that. Imi hatene, ida-ne'e mak problema ne'ebé hanesan ema sira husi Baku mai iha Dublin, no husi Dublin mai iha Baku. Imi sei la fiar ida-ne'e. Entaun problema lojístika, ha'u hakarak dehan katak nia distánsia hanesan husi Baku ba London, hanesan London mai Baku. Ami iha Bucareste, ezemplu, ami iha lokál ne'ebé diferente. Ne'e maske deside ona molok ha'u mai. Ida-ne'e mak Europa, europeu. Ne'ebé ami hakarak hatudu katak futeból bele halo ema hamutuk, no klaru sei fasil liu atu mai London, ka ba Roma ou ba Munich, duké ba Baku ka Bucareste ka Bilbao. Maibé ida-ne'e la signifika katak ita labele joga iha ne'ebá. And of course, it will be easier to come to London or to Rome or to Munich than to Baku or Bucharest or Bilbao. But that doesn't mean that we shouldn't play there. Čeferin mós rejeita fó komentáriu ba deklarasaun husi adeptu Arsenal ho naran Armenia Henrikh Mkhitaryan ne'ebé nia kamiza hetan parada husi polísia wainhira asiste finál Liga Europa iha Baku, Azerbaijan. Enkuantu finál Liga Europa ne'ebé realiza semana ne'e iha estádiu Baku, Azerbaijan, Chelsea sai kampiaun hafoin halakon Arsenal 4-1. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.